ажалда одоо даган баясажа ерээд байхадамнай танай буян байна. Бидэ ламанар наашаа ерэжэ, энэ субаргыетнай рамнайлажа, тантайгаа уулзажа байхада ахяад буянтай байнамнай. Манай ноёд, аймагай ноёдууд ерэжэ, Сэдэжаб Григорьевич, Дамби Базарович мэтэ зон ерэжэ, манайгаа хүндэлһэн ахяад буянтай байна. Эндэ мэдээжэ дээрээ садаа бурхадууд, сахюусадууд, бодисадууд, хандаманууд, бусад одоо тэнгэринүүд наашаа ерэжэ, ехэ баяртай байхада, табан талын зон эндэ сугларжа, табан зоной буянмнай иигээд үдэржэ байнамнай. Иигээд лэ одоо Яруунын нютагай зон Зандан Жуу бурханайнгаа үбэртэ иимэ гоё субаргатай болоһондоо ехэл буянтай гэжэ тэмдэглэжэ үзүүлжэ байна даа. Бурханай номой ёһо мартангүй, Бурхан багшынгаа сургаалые дагажа ябаһан зон нүгөө түрэлдөө одоо Диваажан орондо орохо гэжэ һанаа табяад ябажа байна гэжэ мэдээжэ. Ахяад энэ газар дээрэ ерэжэ, хүн боложо, бусад амитан болохогүйн тула бидэ эндэ ерэжэ, рамнай уншажа, та зальбаржа, жиндагууд мүнгөө гаргажа, бусад одоо зон иигээд баярлажа байхада, нүгөө түрэлдөө одоо Диваажан орон ошохомнай гэжэл иимэ юрөөл табижа байнамнай. Наһатай зон, илангаяа тэрэниие ехэ һайн ойлгожо байна. Юундэб гэхэдэ, энэ ехэ гайхалтай луу жэлээ иигээд алхажа, сагые алхажа, нүгөө могой жэлдэ ошохо гүбди, үгы гүбди гэжэ бодолжо байха наһатай болодог. Тиихэдээ энэ луу жэлдэ, ехэ гайхалтай жэлдэ эндэ ерэжэ, иимэ гоё субарга рамнайда оролсожо байһан наһатай, илангаяа зон ехэл баяртай байна гэжэ би һананам. Юундэб гэхэдэ, энэ наһан соогоо буян хэжэ байхада, энэмнай одоо ехэл буян болохо гэжэ субаргын рамнайда ерэһэндэтнай. Тиигээд лэ одоо минии хэлэхэ үгэ юу юм гэхэдэ, олон одоо эрдэмтэн, учёнууд һанагша юм даа. Хүн түрэлтэй зон хаанаас эндэ ерэһэн байна юм гэжэ, хаанаас хүн болоо юм гэжэ, газараас гараа юм гү, һармагшанаас болоо юм гү гэжэ байгаад, эрдэмэй одоо даран иимэ ухаан гаргаһан байгаа юм. Тээ манай эрдэмтэн, одоо дэлхэйн эрдэмтэн тэрэниие одоо нилээн судалжа ябадаг юм бэлэй. Тиихэдээ тэрэ тухай манай Бурхан багшын номдо нэгэ одоо мэргэн ламын одоо тайлбари байдаг юм. Хүн зомнай гэбэл гэхэдэ, Анабад далайһаа наашаа ниидэжэ ерэһэн юм. Ниидэхэдээ хун шубуунай үүрэг шэнжэ болоод ниидээ. Та тиигээд хори түмэдүүд, хун шубуун гаралтай гэжэ байхада, саашадаа лэ одоо Бурханай багшын одоо нарин ухааниие хадагалжа ябаһан байна даа. Хун шубуунай үдэшэ байһан зон энэ Анабад далайһаа наашаа ниидэжэ буухадаа, хун шубуун үүрэг шэнжэ бидэ буужа ерээ хүм бибди. Та манай одоо Буряадай хори түмэдүүд тэрэниие мартангүй, хэды мянган жэлэй одоо ерэһэн байдалаа мартангүй ябажа байна даа. Тиигээд бидэ энэ газар дээрэ ерэжэ байхада, Бурхан багшын номой ёһоор зоболоной далайда ерэжэ, зобожо ябанамнай. Тиигээд лэ одоо Бурхан багшыгаа дагажа, Бурхан багшын һургаалаар ябаһандаа, Диваажан орондо нүгөө түрэлдөө ошохобди гэжэ юрөөл табижа ябанамнай. Энэмнай ямар гайхалтай юм гэхэдэ, энэ жэлмнай луу жэл юм. Луу амитанмнай гэхэдэ, мантайгаа Анабад далайһаа дээрэһээ бууһан амитан юм. Тиигээд бидэ тэрэ луу жэл дээрэ ябаһандаа, луу амитаниие хаража үзөөгүй һэн зон луу байдаг юм гэжэ хэлэдэг хүм бибди. Луумнай манай одоо оһоной эзэн юм. Энэ Марагтын эзэдтнай луу болоод байна даа. Тиимэ ушарһаа бидэ одоо оһогүй байжа, мал юумэ оһолжо, улгуулжа, бидэ одоо оһо юумэ хүртэжэ, һайн лэ оһо бэдэржэ ябадаг хүм бибди. Юундэб гэхэдэ, Анабад далай дээрэ байхада бидэ ехэ амтатай, шэмэтэй оһо уужа байгаа хүм бибди. Аршаан хүртэжэ байгаа хүм бибди. Тээ мүнөө энэ газар дээрэ ерээд, хүн зон одоо үргэлжэл оһо бэдэржэ ябадаг юм. Амтатай оһо, энэмнай аршаан, энэмнай бальзам, эрдэмэй одоо һанаа табижа ябадаг хүм бибди. Үдэртөө заабол оһо ууха гэжэ оролдогшо хүм бибди. Манай энэ Омондо үсэжэ байһан буряад хубарагуудмнай нэгэ онигтороо юм, анекдотороо юм. Монголнууд хэлэдэг юм, халха монголнууд. Буряад зон сай ехээр уудаг юм гэжэ. Дэлхэй дээрэ эгээ ехэ оһо уудаг, сай уудаг буряад зон юм гэжэ мэдээжэ хэлэдэг юм. Тэрэ ехэ гайхалтай юумые би сонсоод, ехэ гайхадаг хүм биб. Яагаад бидэ сай ехэ дэлхэйһээ одоо бусад арад түмэнһөө илүү уудаг хүм бибди? Анабад далайда дуратай хүм бибди. Тэрэ ерэһэн газараа одоо мартангүй байдаг хүм бибди гэжэ бодомоор байна. Тиимэ ушарһаа одоо энэ ехэ жэл, энэ ехэ луу жэл, гайхамшагтай, шэдитэй, буянтай жэлдэ энэ буян хэжэ байһанымнай нилээн ехэ Баригты. Гэнтэ бурхадууд иигээд ажаллажа байхадань ойлгоогүй шэнги бү байгты. Нюдэ юумэ, шэхэ юумэ, табан эрхэтэниигээ тайлаад, дээшээ хараад, хажуугаараа бодоод ябажа байгты. Энэмнай гэхэдэ 12 жэл соо нэгэ дахин луу жэл болодог юм. Ойлгоо гүт? Тиимэрхүү нэгэ айтайханаар сэрэмжэтэй ябагты, бдительный байгты, мэдээ гүт? Анхаралтай бэшэ. Не внимательно, не наблюдательно, а бдительно гэжэ Бурхан багшын номоор байдаг юм даа. Сэрэмжэтэй хүн үхэдэггүй юм. Сэрэмжэгүй хүн үргэлжэ үхэдэг байдаг юм. И поэтому будьте всегда бдительными. Элдэбын муу юумэнһээ гарахада, элдэбын сайн юумэ үзэхэдэ, если вы будете бдительными. Тиимэ ушарһаа одоо элдэб архи хатуу юумэ уунгүй, сэргэлэн зүрхэтэйгөө, ухаантайгаа ябахадамнай одоо буянтай л даа. Тиигээд энэ жэлдэ одоо луу жэл дээрээ бидэ эндэ уулзажа байһандаа, энэ субарга рамнайда оролсожо байһандаа, тиигээд энэ буянаа мартангүй һайнаар ябагты. Энэ луу жэлыгаа һайнаар дабая. Энэ сагые одоо дабажа, Сагаалганаа угтажа, могой жэлээ угтахадаа буянтай, бурхантай ябахамнай болтогой.